بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ХӀижамадикай рахаз кӀанзава. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم хӀижамадикай раханва. Лугьузва хьи, Жабраил عليه السلامди заз хабар гана лугьузва, хӀижама виридалай хъсан иляж я лугьузва инсанриз. Ва маса гьадисда Расулуллагь صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, إن كان في شيء مما تداويتم به خير فالحجامة. Чна иляж ийизвай шейэра эгер са хийир аваз хьайитӀа лугьузва, амни хӀижамада ава. Абу Давуда, Ибн Мажа, Гьакима, ва Гьаким вичин сагьигь, сагьигьлана гьадисар. Ва имам Муслима риваятнавай гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, إن فيه شفاء. Гьакъикъатда лугьузва хӀижамада шифа ава. Ва имам Тирмизиди رحمه الله риваятнавай гьадисда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи, виридалай хъсан иляж хӀижама я лугьузва. Ва гьакӀни имам Муслима риваятнавай гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, إن أفضل ما تداويتم به الحجامة والقسط البحري، ولا تعذبوا صبيانكم بالغمز. Виридалай хъсан иляж я лугьузва квез хӀижамада ава. Ва гьакӀни къустул бахрида. Ам Гьиндидай гъизвай кӀарас я. Регъвена руг хьиз авуна, це вегьена хъвазвай шей я. Ва гьакӀни кана, гумадални лечение жезва. Ахпа Расулуллагь صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, куь аялар туьд массаж ийиз эзият гумир лугьузва. Яни аялрин туьд тӀукӀур вахтунда и кӀалхандавай якӀар я абур, къустул бахридал ва къустул Гьиндидал иляж я лугьузва. Массажна аялриз тӀарармир лугьузва. Адакай хийир авач, зиян ава. Ва гьакӀни имам Бухариди رحمه الله ихьтин гьадис риваятнава, Расулуллагь صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, الشفاء في ثلاثة: شربة عسل وشرطة محجم وكية نار وأنهى أمتي عن الكي. Шифа пуд шейина ава. Вирт хъун, хӀижама авун ва цӀай илисна кана лечение авун, яни иляж авун. Амма зи умметдиз къадагъа ийизва лугьузва кана иляж ийиз. Ва гьакӀни Ибн Мажа ва Гьаким риваятнавай гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, فيه شفاء وبركة وتزيد في العقل وفي الحفظ. А хӀижамада шифа ава, берекат ава, акьул артухзава, акьул хъсан ийизва инсандин, ва гьакӀни хуралай ийидайла кьил хъсан, яни хъсан кьилихъ къачузвайвал, хуралай хъсан жезва. Ва Тирмизи, Ибн Мажа риваятнавай сагьигь гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, Миъраждиз фейи чӀавуз гьар са малаикрин патавай фидайла, абуру вирида заз лугьудай тир лугьузва: عليك يا محمد بالحجامة. Я Мугьаммад, килиг хӀижама ая. Имам Агьмада ва Гьаким риваятнавай гьадисда Расулуллагь صلى الله عليه وسلم далудал хӀижама ийидай вахтунда са сагьабади вуна акӀ вучиз ийизва лагьайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди икӀ лагьана: هذا الحجم وهو من خير ما تداويتم به. Им хӀижама я, виридалай хийирлу иляж я лугьузва квез. Ва гьадисда атанва, имам Агьмада риваятнава, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди гьамиша хӀижама ийидай тир. Ва маса гьадисда, Шейх Албаниди сагьигьланва, силсилада ава, лугьузва хьи, Расулуллагь صلى الله عليه وسلم лагьана: إذا هاج بأحدكم الدم فليحتجم، فإن الدم إذا تبيغ بصاحبه يقتله. Яни гьейжан хьайила, иви пара хьана, месела, кьил элкъвезваз хьайитӀа, кьил тӀазваз хьайитӀа, иви пара хьана, гуж гузвай вахтунда, лугьузва хьи, хӀижама ая, иви пара хьайила лугьузва, ада рекьин мумкин я. ХӀижама дуьз лагьайтӀа, яни гьикӀ ийизва лагьайтӀа, гъвечӀи-гъвечӀи атӀузвай чукӀул ва я лезвиедал гъвечӀи-гъвечӀи цуьквенар акъудна, гьана иви акъудзава ман. Ва мус авуна кӀанзава лагьайтӀа, дуьз лагьайтӀа, месела, Ибн Мажа, Гьаким, Тирмизи ва маса атанва, гьадисар атанва, мусурман варцарал, яни и вацран, мусурман варцарал 17 лагьай, 19 лагьай ва 21 лагьай ва йикъара авун хъсан я лагьана. Гьадисар атанва, амма гьадисар вири зайиф я. Амма сагьабайрилай атанва ихьтин амал, ва гьакӀни имамрилай, алимрилай атанва. Ва хъсан туш лагьай гьадисар атанва, ийимир лагьай, пуд лагьай ва ругуд лагьай йикъар. Амма гьадисар зайиф я. Гьадисар зайиф я, имам Ибн Мажа вал Гьаким риваятнава. Амма алимрилай, месела, имам Агьмадалай, абурулай атанва, яни хъсан туш лагьана. Ва гьакӀани алимри лугьузва хьи, тиб хъсан чизвай, месела, Ибн аль-Къайим рагьимагьуллагь, ва гьакӀани духтур, яни субутнавай кӀвалах я хьи, вацран кьиляй инсандиз иви тӀимил жезва. Ва гьакӀани ахирда пара жезва, вацран юкьвал авун хъсан я. Имам Бухариди رسول الله صلى الله عليه وسلمди сив гваз, сив гваз гьижама авунва лагьана риваят ава. Яни ичӀи руфунлай авуртӀа хъсан я, ичӀи мадедилай. Ва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام вичин гьадисда лагьанва хьи, Ибн Мажа, Гьаким риваятнава: الحجامة على الريق أمثل. Яни ичӀи руфунлай хъсан я. Ва дишегьлизни رسول الله صلى الله عليه وآله وسلمдин юлдаш Умму Саламади ихтияр къачур тир رسول الله صلى الله عليه وسلمдивай, гьижама ийиз кӀан хьайила, رسول الله صلى الله عليه وسلم Абу Тайиба лугьудай сагьабидиз лагьана вичин юлдашдиз ийиз гана. Амани, гьа риваятчиди лугьузва хьи, я ам адан некедин мукьвад тир ама, яни магьрам жезва ама, я ам яш тахьанвай гъвечӀи аял тир. КӀуьд йис авай ва я 10 йис авай хьтин. Имам Муслима риваятзава. Ва гьи арадилай авуна кӀанзава лагьайтӀа, гьадисар атанвай Бухарида, رسول الله صلى الله عليه وسلم кьил тӀа хьайила, кьилелай ийидай тир лугьузва. Яфух лугьудай чка, кьилин кӀукӀ я. Яни вилик галай кӀарабни кьилин. Ва къулухъ галай кӀараб гьалтзавай чка я, кӀукӀ. Ва гьакӀани виликай хьиз, кьилин пелелай, пелелай винел пад, гьамни атанва риваятар. Ва гьакӀани далудин вине кьил, кьве къуьнин ара, адаз кягьил лугьуда, кягьил. Гьанлани ахдаан, и къулухъай кьамалай, япун кӀанивай хьиз, япун кӀанивай хьиз, са кӀус винелай хьиз, кьве патани, гьадазни ахдаан. ГьакӀани Абу Давуд, Тирмизи гьадисар атанва رسول الله صلى الله عليه وسلمдилай. Ва гьакӀани Абу Давуд, Ибн Мажадилай гьадисар атанва, варикдални гьижама авунва. Амни метӀерилай виниз я. Пицанлай агъуз хьиз, гьа ара. Ютурдин вине кьал, вине кьил. Ва гьакӀани имам ан-Насаи ва Абу Давудаз хьтин риваят ава, رسول الله صلى الله عليه وسلم кӀвач тӀа хьайила, кӀвачин и къадамдин винел патал гьижама авунва лагьана. Килиг кьван, гьадисра гьихьтин гафар атанва тамаш, гьижамадикай гьикӀ раханва тамаш: أنفع دواء، أمثل دواء، خير دواء، أفضل دواء، شفاء. Яни виридалай хийирлу, виридалай хъсан, шифа ава лугьузва. Яни гьам дава я, илаж я, ва гьам шифа я, ва гьам барака я. Ва ада ивидин къайда дуьзарзава. Ва инсандин хуралай ийиз регьят, хъсан жезва и къайда, вичин къайдадиз акъатзава. Ва гьакӀани акьул хъсан ийизва инсандин. Ва гьижама ийизвай кас кьве жуьре я, сад герек хьана тӀазвай санал ийизва, а садни са шикаятни авач инсандиз, сагълам я. Гьада гьич тахьай са сефер гьар йисуз авуна кӀанзава. Гьич тахьай са сефер гьар йисуз авуна кӀанзава. Ва амни кьилелай авурла хъсан я, япун кӀанарвай ахдаан лугьудай чка, кягьил, яни и далудин вине кьил я, кьве къуьнин ара. Яни кьамалай са кӀус агъуз. И кьве пукан тӀалун кӀаникай я, яни кьве чкадилай. Ва ахирдани, ибур гьакӀа атанвай гьадисар я, зайиф гьадисарни ава. И месэлада са шакни авач, вири сагьигь гьадисар вуч я? رسول الله صلى الله عليه وسلمди ая лагьанва, малаикри ая лагьанва, ва رسول الله صلى الله عليه وسلم авунва ва ая лагьанва. Йикъар, абур, яни гьижама ийизвай, и карда хъсан чирвал авай инсанрин патав агатна, гьабуруз лагьана авуна кӀанзава. Яни гьар са касди авун хаталу я. Ва лугьуна и гьадисар кӀелна, им сунна, сунна цӀийи хъувуна кӀанзава, им инсанриз гьадисрикай хабар авач, ийизвач. Чизвайбурни ийизвач, авуна кӀанзава, авуна кӀанзава. Инсан, вуна лагьайтӀани вун сагълам я, эгер вуна са сеферни гьижама ийизвачтӀа, гьич тахьай йисан къене са сефер ийизвачтӀа, хестай лагьай чӀал я, начагъзава лагьай чӀал я вун. Авуна кӀанзава. Ва гьар вацра авун, ва я гьар кьве вацралай авун, гьар пуд вацралай авун, икьван пара авун, идан далилар заз чидач. Ам хъсан туш акӀ авун, пара авун хъсан туш. Аллагьу аълам, ва и мадни артух чирвал и месэлада гьар са, яни, инсандивай кӀел жеда ва чизвай, чирвал авай инсандин патав агатун хъсан я и месэлада, гьадав ийиз гун хъсан я. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.